A Lamzang leh Tedim tangpi, Tedim khuakhung ah, tua Ngennung lampi, Tedim tangpi kantan pheina a Balhuang tui kichi, Tedim te tui nek, tui zawl a, a lak uh. Tu bang a zong nek uai ve ua. Tua a tui zawl kan phei kei leng Lamzang tangpi kikho suk nana om hi. Tua a Lamzang a Tedim tangpi pang hap kai gun pang phei teng. A kuam a kuam ah Pu Ngaihte in a tate teng sak a, tua amau khuate, amau zong a thei lai ding ua mah, a thei thei zau mun te. Tua Balhuang tui i chi, a Balhuang tui nak taka Tedim te chik tui zawl a, a lakkhiat tui. A khang zang a zuangpi khat pau hi di ve. Tua zang kuak a Thangsing teng. Tua a khang bawk a dang min chim, tua a bawk zang taka Taitom teng. Tua a pam a lui koma Salap chi hon Biangtung te teng. Tua a pam nawn Huangnung khokhung kuakpi a Hangluah te, tua i dim chiun teng. Tua a pam nawn a, tua Tuilangte khokhung koma Hautual Daizang chiu teng. Sahi. Leivang in Lamzang luah a, tua chia ong kikhen uh. A tulpi ding khat keng a zong nang lawai siang a kikhawm vek nin. I khua chia ta tul tawi ni chin ong kikhawm pule. Tua kikhawm lai tak ua Lamzang a teng, Pu Leivang tate, tute, Vanglut, Vanghau, Vangngawh, Seldo khum lai. Tua teng a tul nei thei chia ta ong pang in nam nga Lamzang ah teng uh. Inn 400 val pha chia vel. Khang giat a inn 400 val pha a tam hi het lawai.